Yoga kere luipupokitos eoŋ. Ayaŋaut eoŋ ijo akiro nuibusakinit ijo aswam, kwape ituŋanan yenidaiyun Yesu. Ido da akirot nasodit naibusakinit oni aswam ŋes ailip, arai bo nat araute ikalipak. Kanu oni aipikor acodunio naiyaŋauni Satan toma awate wok, ibusakinit oni araute luilip iŋol paaran. Ebala akirot kotoma itabo lo Petero losodit, sula 5, kokoron 8, ebala bon ebe, kinyeis amer, okwenyenenete, lokasurup ikus Satan irimirimi kwape eŋatuny loegat, emooto yen enyamari. Aso, epone ediope loibusakinitor oni akwenyenene, ŋes oni araute ituŋa luilipaka. Nada edisiaror ailip otoma aijar kon, ijaikini do ijo Satana apak naiyapur otoma aijar kon. Opatanikin ŋes ayaun akiro nuecodunete ijo. Koipone kaŋol da, ikunyar do Emoyo loka Edeke otoma kon. Oni luipu komikalanyakata oni ailip. Ainak Edeke alwaniar otoma wok, ido enene do oni toma atiokisio, naarai elwana Edeke anama ijai oni. Isawan aber idi inakit ijo nama ejai Edeke. Acoana Satana, ayau iboro luipu luitaparet oni, lumam epedoritos ainakin oni adumun apak nailomanar oni ailip nama ejai Edeke. So, ainak do oni araut ituŋa luirai busy isawan ka isawan aluoŋon. Enyeisi araut ituŋa luesoswai, lumam ipodokit aicorakinet naka Edeke. Ailip erai naicorakit oni Edeke, bon ebe ibusakinit oni ailipenene ŋini paaran. Marako sula 7 kokoron 6, inera bon ebe, kotema kes atiar, abu Isaya odwar kojokan akiro kus yesi lukesoswai. Kwape kiwadikatere ebe, ketopolorito ituŋa lu kaitukekec, konye elwaka ikecetauon kamakaŋ. So inacanaka, arai mam do ijo ipodokit ailip, akepolou bon ebe, elwana da ekonitau kanama ejai Edeke. So Edeke da ebuni alwaniar kama ijai ijo. Ebala akirot naka Ejakait kotoma itabo lo Aisitonokin loiarete, sula 7, kokoron 14, ebala bon ebe, arai kitasonikinos ikatuŋa luemaikinitai ekakiror, kilipete, komoete akakonyen, kibelokinos anyoun koponesio kec lukarokok, kasodi do eoŋ apupokin kes kajai toma akuj, esoniei kes aronis kec, etaŋaleuni da akwap kec. Aso do, ojaunos ka itau lo ailip, arai ikoto oni aipikor acodunio naicodunena oni lokasurup Satana, eyalam apupokin, isirereŋ ijo Edeke.